ꓮ ꓐꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓘꓶ ꓓꓯ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓓꓰ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓗꓴ ꓓꓰ ꓡꓯ ꓢꓯꓸ ꓓꓰ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓙꓲ ꓘꓶ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓟꓴ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓟ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓖꓶ ꓤ ꓫꓱ ꓔꓯ ꓚꓲ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓱ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓲ ꓓꓳꓹ ꓟ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔ ꓪ ꓟꓴ ꓓꓴ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓟꓴ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓢꓳ ꓠꓹ ꓐꓬꓱꓼ ꓥ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓟ ꓦ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓓꓵ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓒ ꓔꓳ ꓢ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓮꓲ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓰꓽ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓒ ꓔꓳ ꓢ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓖꓽ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓮꓲ ꓔ ꓟ ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓮꓲ ꓔ ꓟ ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓝꓮꓲ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓟꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓚꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽˍ ꓟ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓳꓸ ꓟꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓜꓲꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓟꓴ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓔꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓘꓶꓽ ꓓꓴ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓪ ꓜꓲꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓬꓹ ꓔꓬ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓔꓶ ꓔ ꓐꓯ ꓟꓴꓽ ꓘꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓐꓱ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓐꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓡꓱꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓙꓬ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓑꓲ ꓢꓴ ꓐꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓬ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓑꓲ ꓢꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓟꓬ ꓙꓳˍ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓜꓲꓼ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓚꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓲꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓦꓵꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓑꓮꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓥ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓒ ꓔꓳ ꓢ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓮꓲ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓝꓲꓸ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰˍ ꓡꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓝꓲꓸ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ 1 ꓕꓱ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓞꓳꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓦ ꓐ ꓚꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓦ ꓐ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓰꓼˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥ ꓡꓳ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴꓽˍ ꓕꓲ ꓢꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓠꓬ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓞꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓢꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓞꓲ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓶꓻ ꓜꓲ ꓡꓳ ꓜꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓟꓳꓻ ꓓꓻˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓔꓬ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓡꓰ ꓙꓵꓽ ꓔ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ 20 ꓘꓳꓼ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓯꓸ ꓦꓬꓼ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓑꓲ ꓡ ꓐꓯ ꓪꓴꓽ ꓟꓯꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ 19 ꓘꓳꓽ ꓟꓽ ꓥꓳ꓿ 21 ꓕꓲ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓟꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ 22꓾ 23 ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓟꓳꓽ ꓡ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓡꓰ ꓙꓵꓽ ꓔ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓔꓬ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓡꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓫꓵꓽ꓿ ꓐꓲ ꓐꓲˍ ꓓꓻˍ ꓕꓯ ꓐꓲ ꓐꓲˍ ꓓꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓡꓰ ꓙꓵꓽ ꓔ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓻ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓝꓲꓸ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓲ ꓥ꓿ ꓬꓳ-ꓫꓴ ꓕꓳ 10 ꓕꓱ 12꓾ 13 ꓘꓳꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓬꓳ-ꓫꓴ ꓠꓬ ꓬꓹ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓪ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓪ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓟꓽ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓦ ꓐ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓬꓳ-ꓫꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓒꓬꓱꓽ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓕꓯ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓦ ꓐ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓠꓽ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟꓯꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓻ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓪ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓪ ꓔꓲ ꓕꓳ 20 ꓕꓱ 10꓾ 11 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓧꓶ ꓫꓵ ꓘꓶꓻ ꓬꓯꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓫꓵꓻ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶ ꓙꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓲ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓧꓶ ꓫꓵ ꓘꓰꓼ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓓꓳ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓤꓶ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓰꓽˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓔꓯ 15 ꓧꓳꓽ ꓤꓶ ꓫꓵ ꓖꓶˍ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓓꓴ ꓟꓳꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓳꓻ ꓕꓯ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓯ ꓙꓱ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓓꓯ ꓕꓲ ꓥ ꓬꓹ ꓧꓹ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓓꓯ ꓙꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓯ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓔ ꓓꓯ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓓꓰꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓳꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓓꓯ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓯ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓ ꓐꓷ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓳ ꓞꓳ ꓕꓱ 21 ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓔꓶ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓱꓽ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓡꓻˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓗꓴꓸ ꓫꓵꓻ ꓦ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓐꓷˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓪ ꓟꓸ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓗꓴꓸ ꓫꓵꓻ ꓦ ꓟꓽ ꓥ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓲꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓞꓼ ꓐꓰ ꓛꓲ ꓬꓰꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓳ-ꓦ ꓔꓳ ꓞꓳ ꓡꓰ 21 ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓝꓲ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓣꓴ ꓕꓳ ꓦꓰꓼ ꓕꓱ 39 ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓲ-ꓡꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓽ ꓟꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓠꓸ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓓꓵꓽ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓲꓹ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓒꓲ-ꓡꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓘꓶ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓬꓰ ꓔꓯˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓰ ꓔꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓱ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓱꓼ ꓡꓱ ꓙꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓛꓱꓼ ꓡꓱ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓤ ꓟꓶ ꓤꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓴ ꓐꓬ ꓫꓵꓽ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡ ꓥꓪ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓰꓽ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓴˍ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓤ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓓꓰꓽ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓱ ꓟ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓖꓳ ꓟ ꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓔꓯ ꓦꓴ ꓠꓬꓹ ꓟꓽ ꓘꓴ꓿ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙ ꓟꓳ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓢ-ꓣ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓤ ꓠꓱ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓽ ꓢ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓸ ꓚꓬꓼ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓟ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓦꓵ ꓡꓳ꓿ ꓗꓷ ꓠꓯꓸ ꓥꓪ ꓟꓸ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓤ ꓚꓵ ꓦꓵ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓦꓴ ꓠꓬꓹ ꓠꓬ ꓞꓽ ꓟꓬꓽ ꓜꓲ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐꓷˍ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ꓾ ꓙꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓙꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ꓾ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓰꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓵꓽ ꓔ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓢꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓠ ꓗꓷ ꓓꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ 20 ꓘꓳꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ 19 ꓘꓳꓼ ꓝꓴꓽ ꓬꓲꓼ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓳ ꓡ ꓟ ꓥ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓯꓹ ꓐꓷˍ꓿ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓹ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓒ ꓕꓳ ꓢ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓵ ꓛꓲ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓦꓶ ꓝꓲꓸˍ ꓐꓰ ꓫꓵꓻ ꓝꓲꓸ꓾ ꓔꓶ ꓝꓲꓸˍ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓝꓲꓸ꓾ ꓢꓰꓼ ꓝꓲꓸˍ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓝꓲꓸ꓾ ꓒꓬꓹ ꓝꓲꓸˍ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓜꓲ ꓝꓲꓸ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ꓾ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰꓹꓼ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓙꓬ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓐꓯˍ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓕꓲ ꓡꓰꓹꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓶꓻ ꓣꓴ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓦꓰꓼ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓑꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓵ ꓝꓲꓸˍ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓓꓳ ꓝꓲꓸ꓾ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓝꓲꓸˍ ꓐꓰ ꓧꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓝꓲꓸ꓾ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓪꓴꓽ ꓧꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓦꓰꓼ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓔꓯ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓚꓳ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓟꓽ ꓝꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓧꓪ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓘꓴ꓾ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓘꓴ꓾ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓜꓲꓽ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓒꓴꓽ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓜꓲꓽ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓶˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓝꓲꓸ ꓗꓳꓸ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓗꓷ ꓐꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ 3 ꓘꓳꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓖꓶ ꓝꓲ 2023 ꓘꓳꓼ 2022 ꓘꓳꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓖꓶ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓸ ꓝꓴˍ꓾ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓞꓲꓸ ꓢ ꓡꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓝꓴˍ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓗ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓫꓸ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓥ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓠꓹ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓲ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓲ꓾ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓬꓴ ꓗꓯꓼ ꓟ ꓥ ꓪꓴꓽ ꓓꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓹ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔꓴ ꓡ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓞꓲꓸ ꓔꓬ ꓪꓽ ꓙꓵꓽ ꓓꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓲ ꓙꓰ ꓥꓪ ꓗꓳꓸ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓬ-ꓗꓴ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓪ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓬ-ꓗꓴ ꓐꓲ ꓐꓲˍ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓖꓪ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓤꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓐ ꓡ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓖꓪ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓖꓪ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓑꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓟ ꓪꓽ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓤꓶꓻ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓡ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓦ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓓꓳ ꓥꓪ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓥꓪ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓻ ꓓꓻ ꓡꓰˍ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓻ ꓟꓽ ꓓ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓙꓽ ꓫꓸ꓿ ꓥꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓥꓪ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓤꓶꓻ ꓫꓵꓻ ꓡ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓮ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓟꓶˍ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓟꓶˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓷ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳꓹ ꓓꓴ ꓶꓼ ꓓꓴ ꓖꓪꓽ ꓓꓴ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓕꓽ ꓞꓲꓸ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓐꓷˍ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲꓸꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓟꓶ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓞꓹ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓖꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓳꓸ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓝꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓫꓸ ꓘꓶ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓣꓳ꓿ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓑꓲ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓐꓷˍ꓿ ꓘꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓑꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓸ꓿ ꓘꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓑꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓦ ꓗꓷ ꓙꓲˍ ꓟ ꓘꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓜꓴ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓘꓳꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓘꓳꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓹ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓯ ꓔꓲ ꓓꓻ ꓢꓰꓽ꓿ ꓘꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓑꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓬꓰˍ ꓕꓯ 12 ꓦ 31 ꓠꓬꓲ ꓑꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓝꓴꓲ ꓤꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓛ ꓗꓷꓳ꓾ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷꓳ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓢ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓜꓴ ꓗꓷꓳ꓿ ꓘꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓬꓰꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓤꓶꓸ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓑꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓐꓲꓽ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ꓿ ꓘꓳꓽ ꓐꓲꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓟꓽ ꓪ ꓵ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ꓿ ꓦ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓳꓽ ꓐꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓟꓲ ꓵ ꓟꓽ ꓓꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓢ ꓡꓳ꓿ ꓘꓳꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓵ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓞꓷꓹ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓦ ꓐ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓵ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓗꓪ ꓮ ꓟꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓟꓬꓹ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓜꓳ ꓡꓰ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓾ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓪꓽ ꓓ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓜꓽ ꓢ ꓔꓬ ꓢ ꓐꓯ ꓟ ꓘꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓩꓴ ꓤ ꓫꓵꓻ ꓤ ꓜꓳꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓘꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓓꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓴ ꓒꓴ ꓐꓽ ꓞꓲ ꓡ ꓠꓱˍ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓱˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓒꓴ ꓐꓽ ꓞꓲ ꓡ ꓖꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲˍ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓝꓲˍ꓿ ꓢꓸ ꓠꓯꓼ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓱˍ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓱ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓒꓴ ꓠꓬ ꓠꓱˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓴ ꓕꓲ ꓫꓬ ꓬꓳꓸ ꓚꓰꓼˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓥ ꓐꓷˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓘꓶꓽ ꓑꓲ ꓡ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓳꓽ ꓙꓽ ꓙˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱꓳ꓾ ꓟꓽ ꓟꓳꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱꓳ꓾ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱꓳ꓾ ꓮꓽ ꓟ ꓕꓯ ꓟ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ꓾ ꓬꓲ-ꓢ꓾ ꓬ-ꓗꓴ꓾ ꓟꓳ-ꓫꓲ꓾ ꓬꓳ-ꓫꓴ ꓪ ꓝꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓝꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓢ ꓐꓷ꓿ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓫꓵꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓐꓷˍ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓠꓯ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓟ ꓔꓳ ꓙ ꓥꓳ꓿ ꓫꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓝꓲ ꓠꓬ ꓗꓳꓸ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓑꓯ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱꓳ꓾ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓴ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱꓳ꓾ ꓥꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓳꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱꓳ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓢ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓱ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓥꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓗꓳꓸ ꓙꓰ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓙ ꓫꓴꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓥꓪꓽ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓜꓲꓼ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓥꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓱꓽ ꓫꓵꓽ ꓣꓱꓽ ꓙꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓳꓻˍ ꓐꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓧ ꓢꓴ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓞꓳ ꓙꓲꓽ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓐꓷˍ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓟꓽ ꓑ ꓒꓰꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱꓳ ꓤ ꓟꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓵ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓢꓰꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓥꓪꓽ ꓕꓱ ꓞꓳ ꓜꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓖꓼ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓥꓶˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓟꓽ ꓑ ꓒꓰꓽ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓤ ꓟꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓙꓲꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓴ ꓬꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓗꓳꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓶˍ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓝꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓙꓲꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓢꓳ ꓢꓳ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓐꓳ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓫꓸ ꓘꓶꓻ ꓓꓴ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓟ ꓘꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙ ꓫꓱꓽ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓢ ꓟ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲꓸ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓠꓱꓸ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓝꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓦꓰꓼ ꓚꓱꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓧꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓬꓰ꓿ ꓡꓳꓼ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓥꓳ꓿ ꓡꓳꓼ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓵ ꓔꓬ꓿ ꓡꓳꓼ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓳꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓻ ꓦꓵꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓲꓼ ꓪ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓒꓴ ꓤ ꓫꓵꓻ ꓤ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓬ ꓡꓯ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓒꓲ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓑ ꓤ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓫꓵꓽ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓡꓳ꓿ ꓥꓶˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓝꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓸ ꓟꓽ ꓘꓳꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓫꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓴ ꓗꓷ ꓟꓶˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓥꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓳꓸ ꓐ ꓡ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓜꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓜꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓚꓳꓸ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓫꓱꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ พระธรรมเมื่อกี้ที่เราได้ฟังไปเข้าใจ